Tilpu isuuchil ti'la il tza'l tulaj tenam. B'ek'b'al tetz ijlenal tu tachul 20-2020. Nimajpu unq'a yek'ib'al u xaole' uva' k'ujlel tulaj b'ek'b'al. Nimajpu u yek'ib'al unq'a uxhchile' ti' ixaan tulaj unq'a atinb'ale' uve' at kat il tza'l echkole' tulaj nimla chaj b'ey ch'ich' tuk' ka'taj b'ey majel tatin ta'n u CONRED, as tuk' unq'a xe' naj tename' tulaj atinb'al echat kuxh unpajte. Ye' la uch imolat tib' uxhchil tulaj atinb'al tetz tenam moj jolte uva' nimolkat tib' xaol. U k'ujb'ab' tzii'e' uva' ye' la uch imajpe' ti' unq'a yek'ib'al uxhchil ti'e' nimla tx'ava' ti' unq'a kame' eche' uvi'la. Ye' la uch tixvale' moj teesal iq'ii unq'a uxhchile' ti' tatine' kam xaolil, ti' iyolone', ti' inachat Tiixh moj ti' tilpe' ti' kat tzaanaj kat. Ye' la uch imajpu ivatz uxhchil ti' tilpu isuuchil unq'a tatine' vatz b'ek'b'al ti' vitiichajil tuk' viq'iisaj unq'a tename'. K'ulb'al Tib' Yolb'al tu Tx'ava'il Ixi'm. Jejleb'al Yolb'al K'uy Kumam Ixil.